अरे, हम दुबई से आती इंडिया घूमने के लिए, तुम हमको घुमाती तो हम तुमको डॉलर देती, डॉलर। ओ भा, क्यों तो है कि भाटा घणा पड़्या है यहाँ, एक हीज दो तो खून जार कर दूँ। अब क्यों मजाक करी मारती तो, माके यहाँ के कम डॉलर सणा वे कही, तो थी माए डॉलर दो का, वी सके तो हुकलो दई दो, हुकला ही घणी कमी है बार। ओ हबीबी, इसे क्या गेलचोदे माजी वाता करती, हम डॉलर का मतलब पया देती, पया, तुम हमको अपना गांव घुमाती, हम तुमको पया देती। ओ, ऐसा कहती, मतलब ऐसा को नी, गाम घुमावा पे थी माए पया दोगा। चलो, यां ती शुरुआत करां। पण एक बार थांका नाम तो वताई दो। मेरा नाम तुम्हारा होती और इसका नाम मेरा होती। ओ थारी भाई के तो, यां तो नाम में उलझम जुलझम वीरी। छोड़ो, नाम की बारह वाजवा दो। ये देखती, ये हमारे गांव का तालाब होती, यहाँ पे लोग सुबह सुबह झाड़े जावा आती। हबीबी, ऐसे बढ़िया तालाब को भी नहीं